Kandida pour distrik Anse Boileau. Sa se pa lot, sa se pa lot ki Msye Patrick Pillay, byen koni konman Ton Pat. LDS Sesel. Frer ek ser, ou konnen, nou dan LDS, nou'n dir lape dan Sesel, lanmour dan Sesel. Bomaten, mon zanmi ek mwan, nou lo erport Praslin, nou pe koze, i dir mwan Ton Pat, LDS, savedir le 10 Septanm. Mon dir, sa vedir kwa? I dir mwan le 10 Septanm pou annan liberasyon Sesel. LDS, le 10 Septanm pou marke dan listwar Sesel. Akoz LDS pou anmenn sanzman dan Sesel. Ou konnen, taler Ton Roger in koz lo bann ensilt. Nou de, Wavel Ramkalawan ek Pat Pillay, la konmsi sa dernyen moman, ou a krwar zot in sorti pour nou. Mon mesaz i kler avek sa bann dimoun. Pli zot maltret Wavel Ramkalawan ek Pat Pillay, pli nou determinen, pli nou for. Akoz nou, nou pa bann poupet sifon, nou. Nou pa poupet sifon, nou. Nou bann zonm ek fanm dan sa parti ki pou debout dan sa 25 distrik, ki pou anmenn sanzman dan sa pei, ki pou anmenn sanzman pour sa pep. Ler mon gard zot ozordi, i donn nou plis determinasyon pour nou fer sir ki nou anmenn sanzman. Ozordi pour mwan, i en zour tre spesyal. I tre spesyal, mon pa pou al koz lo sa ki Madanm Amesbury in koze taler, me sa distrik la, i en distrik pour mwan ki dir mwan bokou keksoz. Mon tre santi mwan emosyonnel ozordi dan Anse Royale, akoz mon konnen ki Lepep li in al Mazenga. In anvoy dimoun Mazenga, Madagaskar, pour al rod ti morso lapoud. Mwan, mon ti morso lapoud, mon pran isi dan Anse Royale kot mon ti batize. I annan en legliz la anba ki apel Saint-Sauveur. I annan en pret madanm ki apel Reveran Christine Benoit. Si mon bezwen ti morso, mon al pran la kot legliz Saint-Sauveur kot mon ti batize. Si mon pa ganny ase la, mon al Saint-Paul anvil, mon al kot Father Calais, mon pran ti morso. Nou dan LDS, nou pa bezwen Madagaskar. Nou dan LDS, nou krwar dan nou Gran Met. Zour nou bezwen son lagras, nou tonm azenou. Enn fer, ou devret onte ou. Ou devret onte konman en former teacher ki ou'n ale, ou'n al Mazenga. Ki ou'n al rode Madagaskar? Ou pou vin krwar ou pou dominn nou? Ta tou delo. Ta tou delo, Parti Lepep. Ta tou delo. Ton Roger taler in koz lo sa bann maltrete, zot pe maltret nou. Mwan dan Anse Boileau, sa semenn i monte en madanm blonn ek en lot madanm, i pe pas partou pour dir mwan mon malad. Mon pa pou kapab fer 5an akoz mon'n vye, mon'n malad. Me mon dir ou madanm, sa ou msye, sa boboy ki ou lese la, i pli vye ki mwan li. Mon'n dir tou letan, mwan Pat Pillay mon fyer. Ou konnen akoz mon fyer? Sa ki ou war Liniversite Sesel la, mon ti direkter Politeknik depi 1986 ziska 1989. Tou dimoun ki'n pas la dan sa Politeknik, ler mon ti direkter sa 3an, ti annan 1500 etidyan, 250 staf sorti diferan pei, ti annan 12 lekol. E mwan, tou sa ki'n pas Politeknik ki ler mon ti direkter, i konnen pour dir mwan, mon en disciplinarian. Mon en dimoun ki tre disiplinen, e dimoun ki'n pas dan mon lanmen, mon war enn la ki ti Langleter, in tourn Mahé, mon kontan in vini. Yes, Rosemary, la i la, Rosemary Flore. I en teacher Langleter, i en head of school Newton mon krwar, Rosemary. La mon war li la devan. Sa bann dimoun ki mon'n fer lekol, zot konnen pour dir mwan, mon serye mwan. E la dan sa pei, i annan en msye ki ganny lodas, mon krwar en pti pe toupe konmsi, pour dir mwan ki'n gat ledikasyon. Mwan, mwan, si pa ti'n tir mwan ledikasyon, per fondater, ozordi pa ti pou koumsa. Ti tir mwan pour met Msye Faure. Msye Faure pa ni konnen sa mo pedagozi ki sa vedir. I pa ni konnen ki laprantisaz. Mon konnen i konn politik, in aprann sa Kiba, mon pa'n fer politik mwan. Mon'n train konman en teacher. E mwan, ler mon'n dan ledikasyon, mon'n fer sir ki ler i non ek zenn, nou dir non. Parti Lepep pa'n kapab dir non. Zot in tret tou zenn Seselwa konman piti gate. E ozordi, si nou napa disiplin dan lekol, dan nou sistenm ledikasyon, in ler pour nou tir sa bann leaders, zet laba. Zet laba! Akoz pa bon. Nou pa pou kapab les zot kontinyen zenerasyon apre zenerasyon gat nou zenn, gat nou pei. LDS ki pou anmenn nou devan. E ler nou ariv sa le 10 Septanm, LDS ki pou anmenn laviktwar. Ou konnen, nou pe al dan Lasanble, nou pe al fer travay. I annan rimer ki Boboy ek son lekip, zot anvi fer laz pansyon vin 65 an olye 63 an. Zot anvi pini dimoun zot. Sa i pou afekte bokou bann manman ki tousel. Bann ki pe ganny zot pansyon konmela, ki ganny 63 an, nou dan Lasanble, nou pa pou les zot. Nou pa pou les zot akoz zot napa lentere Seselwa a ker zot. Zot anvi zis reste o pouvwar. Ler zot regard sa bann PPB, ler zot regard sa bann PPB tou le swar, ou pou vin abou analize e ou pou vwar ki kalite dimoun sa bann kandida dan Lasanble Nasyonal i ete. Msye li, ler i tann François Rose Cascade pe koz lo mannyer i pou netwaye tou sa bann salte, la i monte apre preske 30 an. Depi Lasanble in konmanse, i la li. La i monte, li pou al tir masin koltar Cascade. Be mon frer, i tro tar pour fer nou dormi boner. In tro tar pour fer nou dormi boner. LDS ki zye nou ouver. LDS nepli per. E mon pe dir zot ki sa Lasanble ki pe vini pou anmenn sanzman dan pei. Nou pou dir avek Boboy ek son lekip, sorti, ale, les li trankil. Ou konnen, i annan en pti keksoz mon le koz lo la. Msye Faure, nou, ler nou vin isi, nou vin koz lo konsern, lo issues, lo problenm, lo ki mannyer nou pou anmenn solisyon dan Sesel. Msye Faure i al Anse Aux Pins, i dir avek dimoun Anse Aux Pins, vot pour Danny Sopha. Tou SNP, vot pour Danny Sopha. Pourtan i annan son kandida li, Vicky la. Vicky vin la, me selman i dir vot pour Danny Sopha. Donk ser Seselwa, ou konnen akoz i pe dir sa? Akoz zot annan en pti morso larzan ki zot pey sa bann kandida endepandan pou zot vin met bar dan larou LDS. Nou pou dir zot, pa monte. Pa seye. Ek LDS, pa seye. LDS ki pou monte. LDS ki pou fer nou, aswar le 10 Septanm, pou fer nou fete. Akoz nou, nou vin avek lonnekte, nou vin ek senserite, nou vin anmenn solisyon, nou pa vin anmenn problenm pou dimoun. Avan mon arete, mon le dir Msye Gappy en pti mo. Taler i annan de obzervater sorti African Union koz ek mwan anba. Pe demann mwan ki mannyer mon war keksoz. Mon dir problenm dan nou demokrasi se en msye ki apel Msye Hendrick Gappy. Sa msye pe retard nou. Mon dir sa de madanm, mon dir zot, i annan 11 Vandredi, dernyen Vandredi ti fer Vandredi pase. 11 Vandredi nou pe ekrir sa msye, nou pe dir li kite ale. Les dimoun ki kapab travay, ki konpetan, ki zis, ki fair, pou run sa eleksyon, ki nou a ganny free and fair election. Olye fer sa, bann laranzman ki ti dakor avek bann parti politik, la wikenn Msye Gappy in kase. Msye Gappy, nou nepli annan trust dan ou. Nou nepli annan konfyans dan ou. E mon bann zanmi, fodre nou dir a sak lokazyon, Gappy out! Gappy out! Akoz nou napa konfyans dan ou. Tou sa ki nou pe rode, e tou sa ki nou pe demande, se senpleman fair and free election. I annan en pti keksoz ki mon krwar i osi mansyonnen, si SBC la, mon espere zot pe ekout mwan pou dir zot sef. Ou konnen, tou le Dimans bomaten, lo SBC i abitye pas lanmes lo radyo. Akoz zot arete? Akoz zot arete? Eski zot bann lafors satanik, demonik, ki'n dir zot pa pas sa bann lanmes le bomaten, le Dimans? Sa i keksoz ki nou bezwen take up avek SBC. Akoz zot krwar zot pou anbet nou. Nou pa pou les zot anbet nou. Frer ek ser, le 10, i annan keksoz ki nou bezwen fer kler, mesaz ki nou bezwen anvoye. Nou bezwen kontinyen sa senk sis zour ki reste pou nou kanpanny. Pou nou dir tou sa ki pe al vote, si zot krwar zot parti, sa parti rouz, pou al fer trik, nou lizye i ouver. E mon mesaz i senp avan mon arete. Si nou ganny levidans dan stasyon vote, an deor stasyon vote, ki okenn dimoun pe fer okenn magouy, okenn irregularity, oubyen okenn illegality, nou pou anmenn zot ankour. Pa seye, akoz nou lizye i ouver. Mon espere mon mesaz i kler, e sa bann ki pe aste kart idantite, e sa bann ki annan fo kart idantite, bann ki pe al vote lo non dimoun ki deor, ki pa dan pei. Fer sir zot konnen ki zot pe fer, akoz nou mark zot e nou pa pou les zot sape. Le 10 Septanm, lekel zot pou vote? LDS! LDS ki nou lavwa. Nou pou kontan, zot pou kontan ler nou ganny mazorite dan Lasanble. Ler nou antre ek nou 18 a 20 kandida, zot tou Seselwa, zot pou war travayer, dimoun ki kapab travay, e dimoun ki onnet ek senser avek son pep, parey Madanm Amesbury in dir taler. Nou pa bezwen akoz right is on our side, God is on our side. Pa Satan, pa demon. Frer ek ser, fer sir sa detrwa dernyen zour ki reste ziska ler nou konmans vote le 8, le 9 ek le 10, ki nou kontinyen travay, paski nou bezwen fete Dimans prosen. E parey nou dir zot, apre sa, lafet, lazwa, lon pe vini. I love you all. Donn Msye Pillay lanmen, silvouple. Ki savedir LDS? L savedir le, D savedir 10, S savedir? Savedir le 10 Septanm nou pou swazi zot, non? Ok.